สวัสดีครับ Thai Lim Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve Thai Lim awˬ hk'aw lo ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e le, yaꞈ nyi Thai Lim Liꞈ hpu cawˇ yehˬ teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve leh, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ Thai Lim Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ geh mui taˍ peuˬ. Ngaˬ geh mui taˍ ve saˍ laꞈ Mawˇsheˍ yoˬ. สวัสดีครับ saˍ laꞈ Mawˇsheˍ. สวัสดีครับ Yaꞈ nyi nuˉ maˬ teˇ geh chehˇ taˍ peuˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh ngaˬ na laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, Thai Lim Liꞈ hpu cawˇ yehˬ teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ leh a ma te chehˇ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi chaw chi ma ma ve htaꞈ htoꞈ ma piˇ hpehꞈ-aw laˇ. Cawˇ yehˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Thai Lim Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ htoꞈ ma te chehˇ ve le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaˇ leh saˍ laꞈ paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo Thai Lim Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htoꞈ ma te k'ai tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le tehꞈ shiˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve mawˬ g'euˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ dawˇ law kuiˬ ceuˇ caˬ loˍ ve hk'aˇ suh co ha hpawˇ sheh k'ai tuˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve, Thai Lim Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ กรรมการ te leh uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ lonˉ Aˍyawˬ laˆ ประธาน, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ hehˉ lo hkiꞈ suhˍ kanˉ g'awˆ paˍ รองประธาน, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ lonˉ ดอกเตอร์ Iˉ bon Chaweh, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve awˬ hoˉ, naˍ baꞈ awˇ teˇ g'aˇ, Thai Lim kanˉ g'awˆ paˍ saˍ laꞈ lonˉ กายุ, naˍ baꞈ ngaˇ teˇ g'aˇ, Thai สภา awˬ tan te leh กรรมการ te chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Aˍmawˇ. Thai Lim Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ maˍ paˍ leh kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ ดอกเตอร์ Iˉ bon Chaweh, saˍ laꞈ lonˉ Daˍviˆ, saˍ laꞈ Moˉseˍ, saˍ laꞈ ma Maˍriˆ, saˍ laꞈ ma Naˍsaˍruˍ, leh saˍ laꞈ htaꞈ ga paˍ te chehˇ ve saˍ laꞈ ma Naˍsiˉboˍ. Chi peuˬ k'o, awˬ yanˇ teˇ hkuˇ g'a ga maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ liˇ poˇ Thai Lim ประธาน, saˍ laꞈ lonˉ กายุ Thai Lim kanˉ g'awˆ paˍ, saˍ laꞈ lonˉ Aˍyawˬ laˆ, saˍ laꞈ นิรันดร์, อาจารย์มียอง, saˍ laꞈ ma Naˍhpehˆ, saˍ laꞈ ma สุภัตรา, saˍ laꞈ ย่าหย่อง leh saˍ laꞈ สามุเอล. Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve liꞈ hpu yaˇ hk'a peu-eˬ 27 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ 10 g'aˇ, hawˉ hk'aˆ 17 g'aˇ, teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve hiˉ g'aˇ, nyiˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve 10 g'aˇ, leh shehˆ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve liꞈ hpu yaˇ k'awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ. Teˇ, liꞈ hpu henˇ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ ve kanˉ. Nyiˇ, liꞈ hpu maˍ ve kanˉ. Shehˆ, liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ hpu taˇ ca kuiˬ ve. Awˇ, ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ liꞈ hpu yaˇ henˇ awˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ maꞈ piˇ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ, bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve. Nyiˇ, shinˉ nyi liꞈ hpu maˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pawehˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ กีฬา htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ cawˇ yehˬ teˇ cawˇ yehˬ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ เกษตร kanˉ te ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ e leh kanˉ ca te jawˬ ve. Liꞈ hpu henˇ yaˇ nyiˇ hk'awꞈ chaw law k'o, paˉ shaˍ pawehˇ lo k'ai leh yaˇ ehˉ htaꞈ ca maˍ e ve. Liꞈ hpu henˇ yaˇ shehˆ hk'awꞈ chaw, จังหวัดแม่ฮ่องสอน, ban huaˉ pai hk'aˆ lo k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le k'oˆ law k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ yaˇ shiˍ kaoˬ henˇ awˬ peuˬ ve hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu cawˇ yehˬ งบประมาณ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ. Leh kanˉ te chehˇ ve maˍ paˍ maˍ ma saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ leh, liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh yawˇ awˬ to yonˍ g'a law k'o, ca henˇ la tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, liꞈ hpu henˇ yehˬ htawˇ a shu yawˇ awˬ ti cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, taˆ taˆ te g'a tuˬ awˬ pon, te g'a htaˇ hk'a gaˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e a, bon hkawˇ yaw leh, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ